Skangther rao bo YouTube channel nai ye tongnai nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai ye phai ou. Akhe tini ni kautma no chung the thai ni khnalai nai, abo khe ba le Pakistan haktor bai Afghanistan haktor, bo haktor khongnoi kchar wo phehlai ye tongmo man kautma no se bo bai krunglaimo se taoh wo chung khnalai nai. Abo khe ba le poila wo bodei khe khupor kasa ye phai ou, Pakistan haktor bo blung brouh mthu Afghanistan wo chom ye tongnai rao, aro ha wo tong ye Pakistan no attack khe tongnai rao, bo TTP hingmo ma, Tehrik-e-Taliban Pakistan hing ou. Brao no je Afghanistan ha bsing yo tong ye brao ni aro wo tongthai snam ye aro tong ye Pakistan no naisuh ye nosto khe tongnai, bo no thanng ye nosto khe nai hing ye bung samo ma kau. Bo akhe sakhlainaiha Pakistan ni keha tuiphang, bung khe ba le Interior Minister hing ou, bini mmung khe Rana Sanaud hing ou, bung khe Pakistan ni Interior Minister se. Bo Pakistan Interior Minister Pakistan ni ha bsing ni keha news channel wo bung samo ma kau. Bo khe ba le bodei khe bung sa ou, Islamabad, ibo Islamabad khe ba le Pakistan ni doli ktorther se, akhe bo ma zaga wo nching yo tong ye bung samo ma kau. Bung khe bodei khe sa ou, Pakistan rao bo TTP no Afghanistan ni ha bsing yo tongmo ma, ha aroi bsing yo tongmo ma, abo ma tongmo ma no Pakistan rao thanng ye, je abo no thanng ye nosto khe nai, akhe thanng ye kau nai Afghanistan ha bsing yo hahsoing ye, hing ye bung sakhlaimo keha news channel wo. Akhe abo ni baoh panda wo Afghanistan ni ha tui ye tongnai rao, je aro ni sorkar ha tui ye tongnai, abo rao Taliban rao. Brao khe abo deima no allowed khe ya hing ye sa ou. Chini ha bsing ni ha aroi bsing yo le sisa pho baih ri ya, akhe chini ha bsing yo le joto suh ong tong pho chung hah ye, akhe tre keha ni ha bsing yo le chung hah ri ya, are sa ou. Akhe bodei khe hah naima le bo ha wo, bo purthimo keha zaga haktor ni bsing yo hah ye thanng ya khe kau naima, akhe brao chá ya ongmo, brao khatung ya ongmo ma, brao je choungmo dei khe khe naima le allowed kroi hing ye bung sakhlai ha. Akhe bo Pakistan ni Interior Minister bo Rana bung samo kau tre thaiha ma khe bo se, chini takhu, mosoma takhu ni haktor Afghanistan, chini ha aroi, chini tongsong pal, brao ni thing yo thanng ye brao bai kauma salai ye, akhe brao ni thing yo je aro wo chini ha no nosto khe ye taoh wo khaukchuima ri ye tongnai aro keha mthu tongnai bo TTP. Brao no nrao skmuh ye khui di, nrao ni thing yo chom ye tongmo, akhe nrao skmuh ye khui ye abo ni keha simo ma chung no siri di, are hing ye sa mi. Himba abo ma no khe bo Taliban rao khe sa ou, Taliban ni keha bo Afghanistan ni Defence Minister bung khe sa ou Pakistan no, bo brao samo ma le keha ortho mthaima kroi, baseless se hing ye sa ou. Himba bo Rana, Pakistan ni Interior Minister bung samo khe tre khe bo se, chini takhu ni bsing yo bodei khe chung phehlai nma kha tong ya, himba skang chung sung ha, sung ye aro wo chung no akhe khe ri di hing ye brao no sa ha, arpho brao khna ya ong sing ya sing khe tre mazama kau salai nai tong, bodei ma no lama phai ou, are hing ye bung khe sakhlai ye khnari ou. Akhe Pakistan ni bsing yo bo Afghanistan no je Taliban ha tui ye thanngphaimo ni yakgu wo khe Pakistan ni bsing yo taoh wo krungri ye je bo attack khe yamo tma tmi, abo ni baoh panda wo keha research khe ye khe yamo zaga aro nching sakhlaimo khe taoh wo Pakistan ni bsing yo 44 percent asa ha chusa ha, asa ha kaha hing ye sa ou. Pakistan ni bsing yo sro attack khe yamo zaga, akhe buai pho no ha joma percent kasa ye phaimo ma. Bodei khe se brao ni jang Pakistan rao sakhlaimo ni mote khe le bodei khe ong ye tong, himba Taliban je Afghanistan ha tuinai Taliban brao khe sa ou, bo brao ni ha ni bsing yo le ha pho ha ri ya, akhe bodei ma pho no khe ya, akhe nrao se khaukchuimo, nrao ha ni bsing yo khaukchu ye chini baoh panda wo khe khaukchuimo ong tong sing khe ba, akhe kauma salai mai ou, are ya sing khe bo le bo mosoma ni keha mthoh khamo ma, abo dei ma nching yo pho kau khuisa ye nrao ni khaukchuimo ma abo no salai mai ou, are hing ye Afghanistan ni minister pho no uchih ha saphi ou. Akhe tre thai khupo chung khnalai na, bo pho no Pakistan bai krunglaimo kautma no. Khe India ha bsing yo pho no bo laithanaima, bo nougkha salhama January boro wo bosi ktan baoh panda wo Bari khe ye celebrate rao khelai ou, akhe bo India mungthaoh ya, Pakistan mungthaoh ya ha manang wo se bo bosi ktan no naisao ye, bari je khusi khemo tongthao cháthao khe ye tonglai ye, akhe abo dei khe ye no ha manang wo se ong ou. Himba abo ni bsing yo pho Pakistan zaga wo khe bale sa juda khe ye khubo kasai phai ou. Abo khe bale tma hing khe bo se Pakistan ni bsing yo bo 2023 bo bosi ktan no naisao thing yo hor wo, jephuh wo hor ni aidroih ni bo daing chingnoi kaha hing khe Pakistan ni bsing yo, slái sari khorang ktor khe ye je gbang khe kaohmo khorang khnao hing sa ou. Hing khe abo ma no naisao thing ye je jokhon ni abo 2023 ni bosi souhphai ha hing sing khe aro wo je tongthao cháthao khe ye tongnai India wo khe bale tma hing nai tma tmi ja ja sao ye khorang khe ye tongthao cháthao khe tonglai ou, himba Pakistan ni bsing pho abo dei khemo ni zaga wo se slái no brao kausa mi hing sa ou. Bo kauhmo, kausamo zaga khe bale Karachi yo. Akhe slái kausa ye abo je guli kraikhlaimo taoh wo jora wo khrouhkol khrouhnoi ksa ong ha hing ye sa ou. Akhe Pakistan ni je ha tuinai rao le bo ma no skang ching yo Pakistan ni bsing yo ban khemo, khepaimo se, are hing ye brao khe sa ou. Hing khe bo Karachi ni siphai ni keha commissioner bung Mohammed hing nai, Mohammed Iqbal hing nai bo bung samo ni kautma khe bodei se, December 31, 2022 ni ching yo 1 January 2023. Bo ni bsing yo le phuaing krungri le bo ni bsing yo le keha pho aro wo tre bo pehnaima, akhe bo tu bro hindi tre tma tma sohnaima pehnaima abo deima rao, akhe tre bo gari pho je yathai thai ni khe naima abo deima rao le ma chalao ye, akhe maha ma sao ya khe ye ban khepaimo se hing sa ou. Himba abo ni bsing yo pho abo no kau khna ya ong ye je Pakistan no bo jokhon ni 2023 bosi kta souhphai khe aro wo ja ja saolai ye, akhe slái rao kausa ye abo dei khe ongmo ni baoh panda wo khrouhkol khrouhnoi ksa ong ha hing sa ou. Akhe khrouhkol khrouhnoi ksa ongmo ni bsing yo khrouhchaih khe bale mtui mtui zaga wo tina hing sing khe abo ksangnai rao no khrouhchaih khe bale Civil Hospital wo tina ha, tre khrouhbroi khe bale Jinnah Hospital wo, akhe tre khrouhchi khe bale Abbasi Shaheed Hospital wo. Akhe bo Abbasi Shaheed Hospital wo je aro tinanai rao le broi rao pho se tong sing ou hing sa ou, broi rao bai tre chraiha rao pho no mai sing ou hing sa ou boro je ksa nang ong thing yo bo kausa ye kraikhlai ye guli nangmo zaga wo. Bodei khe ksa ong ye sa ou abo guli nang ye. Akhe yakgu wo uchih ha tre thai khupo chung khnalanai abo khe bale bo se bo Pakistan bai Afghanistan phehlaimo ni kautma no sisa taoh sisa phlai chung khnalanai abo khe bale Pakistan bai Afghanistan taoh wo blung brouh no tui ye abo no brao phehlai ye tong, himba abo phehlaimo ni bsing yo pho jang, Afghanistan ni ha tuinai rao Taliban rao brao khe bale aro Taliban ni keha Deputy Chief Minister. Bung khe bale bo laithanai yo phehlaimo ni kautma no tui ye aro brao ha wo thang ye attack khe nai, tmang nai abo je aro blung brouh tongmo rao no hing ye samo ni baoh panda wo khe ye bo laithanai yo Twitter keha, account wo bung, bini account wo bung bodei khe photo keha sapa bung post khe ou. Abo sapa khe bale 1971 wo Pakistan rao surrender ma khemo ma agreement abo photo no bung post khe ye bung keha saohka temo ma abo dei khe ye bung post mi are hing ye sa ou. Abo khe bale 1971 wo je Pakistan bai taoh wo Bangladesh ong tongmo ma bo brao kenoi ha bukhaohmo ni somoi yo Pakistan rao chem ye brao surrender ma khemo agreement sapa no se post ou. Ong khe bodeima sapa post ye se taoh wo pho bung sa ni choungmo bung choungmo ma khe bale Pakistan le uchih ha taoh wo pho chem ye yak ma song sanai hingmo ma saohka temo abo ma photo se are hing ye sa ou. Akhe tini kautma le bo sa nung ha, nrao nai ye tongmo ni panda bari khakchangma se khe ma tong. Akhe tre video kta rao mai song khe ni panda wo uainsuh bo channel no taoh krung ye subscribe khe ya khong khe subscribe khe di ha, nrao no ma sa khe ou.